Mbote na beno, kiese ye ngemba kufanda na ntima na beno. Bubu ikele lumingu ya nitu ye menga ya Yezu Kristu. Ikele lumingu ya beto kele kusungimina Yezu luzingu, Yezu Maria luzingu, Yezu Ukaristia. Ukaristia ikele kisambu ya nene nene ya dibundu di Santu Katolika kele kusambaka. Yezu ikele kukipesa yandi mosi. Yandi kele nto. Yandi kele ntu ya luzingu ya bakristu, bonso Ukaristia. Na sakramento yayi, Yezu kele pesa nitu na yandi kibeni, yandi kele pesa menga na yandi, bonso madia ya luzingu ya kukonda nsuka. Na madia yayi, luzingu na beto kele kuchanger, kele kusoba. Beto kele kusungimina ya kieleka ngemba ya Nzambi na kati ya bantu na yandi. Beto kele baka ngolo yayi ya kusadila bampangi na luzingu na beto na nzila ya lutondo. Bampangi batondama, na mukanda ya ntete, mukanda ya Kubasika, kuna beto kele kuwa nki mutindu Nzambi kutaka kinduku ti bantu na yandi na ngumba Sinai, na mongo Sinai. Ye kinduku ina mene kukangama ya kieleka, na kusonga yo ya kieleka, menga ya bambisi kele kusimbisa kinduku ina, kele kusonga luzingu ina ya beto bantu ya Nzambi mene kuponaka. Bampangi batondama, na mukanda ya zole ikele mukanda ya ba Ebreo. Kuna mpi Yezu Kristu kele kuwakana yayi ya mpa. Yandi kele kusamba sambu na beto. Sambu yandi kukipesaka ya mvimba, yandi pesaka menga na yandi na zulu ya kulunsi, na kusonga ya kieleka bulemfu na Nzambi Tata. Bampangi batondama, na Nsangu ya Mbote ya Santu Marko, Kristu yandi kele kuta nkinsi yayi ya Pake ba Juif, ya Bayuda, na kisika yandi kuponaka, na kisika bo yambaka yandi, na kisika bo pesaka yandi ti balongoki na yandi. Kuna yandi kele kukipesa ya mvimba na kukaba mampa, na kukaba mbungu ya vinu, nde yayi kele nitu na mono, kele menga na mono, beno sala yo na kusungimina mono. Beno kusala yau na kusungimina mono. Bampangi batondama, Ukaristia, mbundana yayi ya beto kele kutambula, beto fwete kusala yau na kusungimina Kristu. Disongila nde, Kristu ya beto kele kuyamba, Kristu ya beto kele kuzwa na bantima na beto, beto fwete kukaba yandi. Sambu Kristu ikele luzingu. Beto fwete kukaba luzingu ina. Malongi ya bubu kele kusadisa beto na kutala inki mutindu na luzingu na beto, beto ke pesaka luzingu luzitu. Inki mutindu na luzingu na beto, beto kele kusala bisalu nde luzingu kuvanda kima yayi ya bantu kele kulemfukila, ya bantu kele kutomisa. Bampangi batondama, na nkinsi ya Ukaristia, beto fwete kusamba sambu na bampangi na beto ya bankento, bayayi kele kubasisa mavumu. Bampangi batondama, luzingu kele kima ya mbalu mbalu. Ya bubu yayi bantu kele kubaka balukanu, bansimi kele kubaka lukanu, na kutuba nde kusala avortement kele normal. Songila nde kufwa luzingu ikele normal. Ikele kima ya kitoko. Ve. Bubu yayi Kristu kele kukipesa bonso nto ya luzingu, bonso luzingu ya kukonda nsuka, na nitu na yandi, ye mpi na menga na yandi. Beto fwete vraiment kusungimina ya kieleka inki yayi luzingu, inki yayi kupesa luzitu na luzingu. Bampangi batondama, ya beto kele kusungimina bubu lumingu yayi ya nitu ya menga Kristu, beto kutala nki mutindu nsi Kongo luzingu mene kumaka kima ya mpamba. Kuyandika bamvula mafunda 80 ya kubandaka bamvula ina, ti bubu yayi luzingu mene kukumaka kisakasaka na Kongo. Kufwa muntu mene kukumaka bonso kima ya normal. Yo kele normal ve, yo kele mawa. Beto fwete kulemfukila luzingu, beto fwete kubumba luzingu. Bampangi batondama, ya beto kele bakristu, beto kele kukimonaka nki mutindu ya bantu kele kubaka bambele, bantu kele kubaka bamasasi, ye ke fwa bampangi ya nkaka. Bo ke kudimonaka nki mutindu, ye beto ke kudimonaka nki mutindu? Bampangi batondama, Ukaristia ikele luzingu. Ukaristia kele kunata luzingu. Ukaristia kele kukaba luzingu. Ukaristia ikele luzingu ya kukonda nsuka. Muntu ina yonso kele kubaka Ukaristia, yandi kele kukuma témoin ya luzingu. Bampangi batondama, Kristu kele kukipesa ya mvimba. Konso kilumbu ya beto kele kuvanda na misa, ya beto kele kuyamba Kristu na Ukaristia, na nsuka misa, nganga-Nzambi kele kupesa beto kisalu, yandi kele kutuba: Beno kwenda na ngemba ya Kristu, ye beno kusala yayi ya beno mene kuzwa. Nde luzingu na beno kuvanda nsangu ya mbote. Disongidila nde, Ukaristia ikele luzingu ya konso kilumbu. Ukaristia ikele kubaka luzingu ya cité ya konso kilumbu. Ukaristia fwete kubikisa beto ve maboko ya kukangama. Ukaristia kele kubinga beto na kukangula maboko ye na kukaba. Ukaristia kele kubinga beto ya kieleka na kusala kisalu ya lutondo, kusadila bampangi. Ina kele nzila ya Ukaristia kele kubinga beto bubu, bampangi batondama. Bampangi batondama, konso muntu na kiyeka na yandi, yandi fwete kusamba mingi, na mpila nde, ya yandi kele kubaka Ukaristia, yandi kusosa na kuzinga bumosi. Bampangi batondama, na bantu mene kuzinga na mabwala, bo kuzaba mbote-mbote nki mutindu ya beto ke kudiaka luku. Kisika mosi, muntu yonso ke luta, be ke binga nde: Mon cher ami, kwisa kwaku, beto ke na kudia luku. Kisika mosi, bantu ke tula diboko kisika mosi. Yo kele kupesa bumosi. Kuwakana kisika mosi, kuvanda kisika mosi. Ukaristia kele kubinga beto na kuvanda ya kukabwana ve. Ukaristia kele kubingisa beto na kuzinga luzingu ya bumosi, luzingu ya luzitu, luzingu ya ngemba, luzingu ya bana ya Nzambi. Kele nkabwana ve. Ya nge kele kubaka Ukaristia, nge kele kuzwa luzingu, nge fwete kukaba luzingu ina ya kuzinga bumosi. Ukaristia kele madia. Ya konso ntangu ya beto kele kudia, beto fwete kukaba. Lamba madia, lamba na mpila nde, muntu ya nkaka ta kwisa lenda kudia, yandi kele muntu ya familia na nge ve, munzenza lenda kwisa. Ina kele nzila ya Ukaristia bubu, ya kele kulonga beto, kele kusadisa beto, nde beto fwete kukwenda na ntwala na banzila ya Ukaristia. Ta kusadisa nge na kusosa ve luzingu ya bandikila, luzingu ya kindoki, luzingu ya mpasi, samu na bampangi ya nkaka. Ukaristia kele kunata mambote. Kaba mambote ina, nge mpe nge ta kuzwa mambote ina. Yo ina bubu yayi, bampangi bakristu, ya mono ta kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi, disongidila nde, beno kwenda, ye beno kaba Ukaristia ya beno me baka, disongidila beno kaba Yezu Kristu ya beno mene kubaka. Beno kaba yandi na bisika bisalu na beno. Beno kukaba yandi na binduku na beno. Beno kukaba yandi na mafamilia na beno. Beno kukaba yandi na konso muntu ina kele ti mfunu na beno, kele kusosa nsadisa na beno. Beno kukaba Yezu Kristu na konso muntu, sambu yandi kele nto ya mambote yonso, sambu yandi kele ntu ya makambu yonso, sambu yandi kele luzingu, luzingu ya kitoko. Yo ina, bampangi bakristu, mono ta kusambula beno. Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana, ye Mpeve Santu. Amen. Beno kwenda na ngemba Kristu, ye beno kusadila nsangu yayi ya mpungu. Mfumu Yesu, Mfumu Yesu, nge wena luzingu, mu kunana tukutambula. Mfumu Yesu, nge maja, nge maja, maja ya luzingu.